Ищин кӀуда къварилъа вугел, нилъер хуларгищна организация вазул гьезул киналго жо зациклене вуго цо кӀиго чиясда. И раски прозрачный абулаха вукӀине ккула гъолъул деятельность, фонд киналго жо гьебги гьечӀо. Лъиданиги бихьуларо, лъаларо киналго жо хӀалтӀи гьабула вугес. Кинаб гьарас бачӀунелги жодедаго гъозда гьоркьо гьебцин лъалеб батиларухъе. Гьелъ гьел киналго гьезул эффективность минимальный буго, анчӀ балагьеха. 10 сунал жани культурная автономия Хасавкала зарегистрировать гьабура, гьениса дальше инчӀоха. Гьезул цохӀониги бакӀала гьумерги гьечӀо, цо хӀур сайт буго, Instagram, YouTube, Telegram, кинниги гьечӀо гьезул ресурс, гьезабули хӀалтӀиги жуго лъиданиги бихьуларо, рагӀуларо, лъаларо. Гьеб замана жани нилъер гвани аскӀу лезгинацин гьабура культурная автономия, гьезул киналго бакӀала жодерго ресурсалги руго, гьез федеральный статус добиться гьавуна, жив-жив регионала жодерго дочерняя организацияги гьабун, региональный, ва жеги гьел ООН-алицин щвана жодерго проблемалъуги бицин. Нилъин абун гьездаса гӀемерги руге, гьездаса бечелъиялъги къенчӀе, гьездаса властьги цӀикӀкӀун кодоб букӀарабгощинал сунаца нилъ гъого бакӀала хутӀун буго. Гьес щиб жо абулаги? Цо даци дида вихьана. Японцазул бицула гьезулила бугила гӀадат, цо компания, фирма, завод, гьелъул иш хвара мехайила гьезила тӀуцеве директор хисула вугила. Щайгурелъул гъозу вугила аби, не плохой солдат ила, а плохой генерал вукӀулила. То есть тӀуцебе гӀайб букӀулеб буго бетӀерасда. Нилъер абуни наоборот буго. Организация хӀалтӀула жо гьечӀунас киналго нахъе рехула рукӀула, тусалат гьарула рукӀула, карточный колода гӀадин. А гъов гӀайибияв бетӀер, гъосул помощника гъов, раски ва жо гьечӀого гьадин вукӀула. Гьадин, я автономия, я фонд Шамиля, я цоги организацияби рукӀарагу бакӀала раски жо добиться гьаричӀун хутӀун вуго цо-цо ойнаккезе мероприятие жо гьабун. А по факту цохӀониги серьёзный масштабный хӀалтӀиги гьабичӀого.